हाव ने। भीमा नायक पेदा वेगो तो भीमा नायकेर नामकरण करतानी आपण जो कोणी भीमा नायकेन थोडा मोटो करे रे ते। अरे वा। तो एकाएकी ढाडी ढाल्या आणलेले डगर गो। ढाडी ढाल्या आपण माई आये करना। वो कुण छ वो? ढाडी ढाल्या आये कुण? अरे वा। पण ढाडी ढाल्या केर बेटी बेटा? अरे वा। ये ढाडी ढाल्या लायो कुण? हाव ने। बराबर सगाई करते ते, पण ढाडी ढाल्या कुण? अरे वा। वोच का सगाई करते ते? हाव ने। 1 रुपया। अरे वा। ओरेम गडरो खरो। हाव ने। 1 रुपया कपाळेन लागरो खरो। हाव ने। 1 रुपया हातेम फेरा लेन फररे खरो, पण 1 रुपया छ केरो? अरे वा। केर घरेरो? केर घरेरो? हाव ने। आज अबे महाराज एक साणो मनकी, आज म वती साणो कोनी। हाव। पण ताती काई मळीय काई केर आशा। अरे वा। काई काई कीस काई। हाव ने, कती जाव जर थोडा बहुत मळीय काई केन आशा रकाळेन आमेले हम भी होते ती। अन अजेक वात केव। हा। म ज्यादा वेरोचू, पुण्यतिथी भी ज्यादा वेवाळ छ। अरे वा। पर माती तोन खाणो घालेवाळ भी जम ज्यादा वेच केव। खर वात। पण तम ज्यादा वे, ज्यादा वेवाळच, करलो नी, हमाती सगा शनी का कर रे? हाव ने। हम तो आणुच लाग और म पवार, राठोड, जाटोत, बाण्णोत, तालोत आणुच लाग हम। पस्तार तो करला। हाव। काई लट्टा तार तार? हा, शाहरुख खान सुजू छो। हनो हिप्पी मारम भजन बोल रो नो। ये। हा, तार। हा। म क्यो हरो मुंडी तूड जाय तार। हा, हमेन डर लाग रो हेट बेटे बेटे। ये सारू। हा। कच। वारे वा। माना चुके रो रे सारी रात, हे बाबू तारे आंगळे माग। माना चुके रो रे सारी रात, हे बाबू तारे आंगळे माग। यो। हा। हा। मा बोलू खेरो रे सारी रात, बापू तारे आंगळे माग। मा बोलू खेरो रे सारी रात, हे बापू तारे आंगळे माग। वा, वा। आहो, म बोलू केरो रे सारी रात। वारे वा वा। बापू तार आंगळेमा। हाव ने। म रमू केरो रे सारी रात। वारे वा। बापू तार आंगळेमा। ढावलो। हाव। ये ढावलो, एक ढावलेर शब्द तम अबे मराजेती सामळे। हा। मन केरो तो के मारुती भेकच। कच। मार कन वातेच, म कुचू। वारे वा। मार कन जो वातेच, म केजवाळो। हाव ने। ढावलो का मोडच? वारे वा। पण ये बेटी जो कोणी बाई तो बामणेरीच। हाव ने। ये बामणेरीच, पण आपण गोरमाटीर माई आई करनाती। वारे वा, ढावलो मोडी करनाती। ये बामणेरी बाई मार नायक साहेबेरी, मार बापेरी हवेली हरी भरी रिय र वीरा। वारे वा। मार बापेरी हवेली हरी भरी रे। रिय र वीरा। तो ई कोरकोरी वेन काई ढावलो ओतेती घरेती करती आई? हाव ने। काई राधिका दादी शिकाई जना कीदी। पची ये रोई करनाती। वारे वा। अतराज कोनी, अजेक रोई नी। मारवाडी वीरणा। शाबास। का रोई? का रोई? मारवाडी कुण लागतो तो आपणो? काई वेतो? काई वेतो आपणो? हाव ने। छोरी वो रोई। रोई। छोरी वो ढावलो काई हमार सामनाळी न तमार सामनाळी करच। वारे वा। याडी देखे, बापू देखे, बिना गोरी जीवडा। जिंदगी घण वनवास रे याडी। हमेन देखन तो त्रास आवा। का? एकेर घरेम मोटे वाळ न एकेर घरेम जान राबे वाळ। हाव। कुण? पण उ धर्म छ। वारे वा। कन्यादान का कच, बेटीन दान दिने तोच कन्यादान। वारे वा, मुंडागेरो उधार। उधार। वा वा। अन अबे महाराज। हाव। मन आज तू जो वाते पूछरो छे। हाव ने। अन मग कोणी यात साणी लोक छ महाराज। मग तोन टोचण करेवाळो छे, अन मग तोन इकच करन कोणी। ये साणी लोक छ, इनून कळा कळान जमा। वारे वा। सारी रात इनून जो चावच ऊ देमा। देमा। का देमा? हाव ने। देणो लागेच। पहिलार लोक केतेते भेटम, आज भी मालम छ। लोभ हिया भांग। वारे वा, दो आंग। लोभ हिया भांग। तो दो आंग। आजेर लोक छ। हाव ने। लोभ हिया भांग। काढो डांग। डांग। हा, डांग। सगाईर भाई डांग कती आई। वारे वा। ई डांग कोण घालायो? हाव ने। कच नी। हाव। पंच पचात राजा भोजेरी सभा, भाई सगळ कचेरी, अन पचारू लाख, पचारू सवा लाख। हातेर माई सोनेर विटी, सरेर छुंगा, एकेती एक सवाई रे नायक। दलबल करतो हाती आयो, हाती पर हीरा मोती रे नायक। कोरगोरेर कोई कसळात के? वारे वा, आय नी होनोन। आपण के। हाव ने। आपण लोक। हाव। अजी काई के? काई के? हे कोरगोर ये जगे सारू विनंती बोले। वारे वा, सेन लेन भळे। काई? कोरगोरेन साई, खुटा मुंगरीन साई। जीव जनगानी। वेल वतनेन साई, जीव जनगानीन साई। अरे वा। कोरगोरेर लोक के। के नी। आपण के। आपण। जेर सारू भजन केरो तो मारो। हाव ने। मार मुखेरो ए सारी रात, ए बाबू तारे आंगळे माग। मार मुखेरो रे सारी रात, ए बाबू तारे आंगळे माग। सेना वाटव तारे सारी रात, ए बाबू तारे आंगळे माग। घण लोक बेठे रे सारी रात, ए बाबू तारे आंगळे माग। ए! आओ। मारी याडी घरेर चावी घाली आयचो कोनी? कांई करेन? बाईयो। आओ। घरेर चावी घाली चो कोनी? हाँ, पेला डर लागरो, जिनोर बैगेन देखले, घणी मोटी बैग लामेले। हाँ। का ओडी तांडेम जरे जड़ी घणे छोटा दिखारे। देखो, से लोक तन भजन सांभळरेच। देख। हाँ, पर घर तमारो ये लोकुर भरोसे पर छेनी, बापुर भरोसे पर छ। कती धरस जायो केरी घरेर माई। भरोसो छे, पेला मोटी धोती पेरलायचो। कोसाम घाली देते, हाँ, दबजाच। देख महाराज, असो मत करेन जाओ। हाँ। अन तम तांडेम हिंडनो न भा। नाही हिंडनो, हनु का हिंडरे छो तम? हाँ? एवडी घडीक जायरो, ओडी घडीक जायरो। हाँ। रकेन ज्यादा वेळ घरचे केन जा रे। हमार बापुर पुण्यतिथी छ, हमारो तांडो छ, केरेस गायंगो मालम छेनी पराती लोकुर घर लूट जाणो। मस्त थामुच बेटा तमने। हाँ। हाव ने। वारे वा। का करन का? हाँ। समाज आपणो बेटोरो छ, याडी भेने आपणी बेटी एरी छ। हाव ने, एनो समाजेन कळा कळन। केणो लागे। मारी भेने गीत गातीती नी रे। हाव ने। घट्टी पीसन याडी गीत गातीती। वारे वा। काई गीत गातीती? घर कटमाळू बाई। वारे वा। घटीचे नानकी 4 मिना उंदाळो कुमालेरो सासरो। ससरो मुझाळो बाई पेटे माई काळो या। हात गोडा दाबेन तो जाऊ बाई, हात गोडा वाळो या। अबेरीन कोतम। गीत गाओ। दसे घटी फेरती फेरती गीत गा। केवडी करो याडी, आटो पाळाई नी, हरो गार कलागो हम। अरे वा, वा, वा। भुलागी घटी। भुलागी रे। घटी भुलागी। रीती रिवाज भुलागो। से मरगो रीती रिवाज। का? हाव। ये समाजेन हमार श्री गावण्याती चार वाते मालम पडिये। हाव ने। के नी वात का केरेचा? वारे वा। भुलो मत। हाव ने। जेरे सारू कच। तारे आंगळी मा रपियारी विटिये या। तारे आंगळी मा रपियारी विटिये या। हा, हा। गणपत आडे। ओ भाऊ ओडीती 101 रुपयारे भेट दिनो, ए भजने सांभळन, धन्यवाद। तोन कोरगोर नायकण केरे आज। तोन कोरगोर नायकण केरे आज। सोना कोरा गोरा नायकण केरे आज। सोना कोरा गोरा नायकण केरे आज। आओ, देखो आज भी, आज छे काय को तो मन एकी दिकारी को चोटला वाळी बाई एकी दिकारी कोनी। आज भी आपण भेने आंगळी माई 1 रुपयारी विटीच साहेब। हाव ने। आंगळी माई 1 रुपया वेल्डिंग करन घालच। उनोर टोपली पर पिसा, उनोर काटली पर भी 1-1 रुपयारी बंदी रच। अरे वा। कोर कोरीर कनाई दिटेचो? हाव ने, छे। आपण काई गरीब वेते, काई सावकार वेते भा। हाव ने। अतरा पिसा लाईक ती बाई। अरे वा, जीवे पर घाले सारू। जीवे पर घाले सारू। हाव ने। तोन कोर गोर नायकण केरे या। अरे एक समाजेर माई वात देखो तम। हाव ने। मुसलमान देखो। हाव। उनोर दरगा कन। अरे वा। अल्लाह के नाम पे दे दे बाबा केन भीख मांगिये। मांग, मांग। वाणी उनुर देवेर नामेर मांगिये, अय्या घर घर आटो मांगिये। अरे वा। पण ई गोरमाटेरी जात असं साटा तोडिये, रात दिये काम करिये, पण कन्नाई सेवालालेर नामे पर एक 10 रुपया द केन भीक मांगानी रे भ्या, असे जातेन आपण पेदा वेन आय छ। वारे वा। ई घण गर्व करेर वात छ। हाव ने। अतरा वारे वा। पुण्यवान लोक छा। वारे वा। पण आपण ई रीती रिवाज का भूल रे, जे सारू अबे महाराज। हाव ने। घणो प्यारो भजन छ, हम केनी टोचन करन, वो असो म असो हनो छे। वारे वा। भजन बोले रो, वोन जतरा कळच वो, अन मन जतरा कळच म। पण एकदम लोकून कळणो चाहे। जे सारू के मार भजन। वारे वा। तू मीठी फुला गामे दी आई है। तू मीठी फुला गामे दी आई है। तुना गोरा गोरा नायगण के रे। तुना गोरा गोरा नायगण के रे। आओ, रामजी नायक। अरे वा। सांभळन लो भ्या, रामजी नायक तांडो लातो लातो जारो, भीमा नायक नानक्या सोर। भीमा नायक नानक्या पणेर माई। वसुधा पवार। देख, वसुधा पवार आणि वेजनाथ पवार, ये दोई मार भाईपणा। आज मन 100 रुपया दिने, धन्यवाद सर। हा, घणो खुश जायछी तो वो पवार कतो छाती छोडे जाता। अरे, गर्व करेर वात छ मार, एक एक मनक्या तो निकळणो हनो। हा वा। अन हमार खरं वात छ। अरे वा। तांडेर भाई एकच घर रखानी लाकेरो घर। ए खाकेरो घर, काई कामेरो छेनी। एकच रच याडी सारी घरेर बिच्चेम रच या, तांडेर लार रच। घणो डेंजर घर रे भाऊ। या। हा। होतेन जाणो कतो डर लागत। मग पहिला जे एक लकडी लेलो हातेम, जाऊन होतेन। का कतो इनो का ने, इनो ये काई करेनी, कुतकुतरा घण डेंजर रे। हा, कुतकुतरा घण डेंजर। ए, हा। कुतकुतरा छोडानी वे हम। हा। पण हमार शानच नाळी। वारे वा। कत्ती जाओ। हा वा। हमार लोक घण सावकार रे, सावकार। काय वात छ? हाव नी। काय वात येणो? घण सावकार लोक। से लोक सूत्र जना कमाईन लाग जावत ना, पछ का कोनी सावकार? रात कमावच याडी। रात कमावच कतो तमने कळ जाणो। हा। से भणमी चोरी करे रो। ढिकाळ लात मिलेच कोनी, एक खेतेर भणमी देखे रो, खाता घाले रो पोडेन बने रो। येंडोचे, हा। वात हरदा गी याडी मन। अरे वा। एक, हमार सामू एक डोकरी। मगलाई र या, मगलाई। हाव ने। मगलाई डोकरी। पाप, बिचारी वोर बेटा चार। अरे वा। एकेन PSI बना मेली, एकेन सर्कल बना मेली, एकेन जज बना मेली। चारी लका मेलीन खेडा गामेम र बिचारी। काई मालम र वोन सिटी रो। वकील बेटा क्यो, या, पुनार माई घर बंधायो छु। घण दाड वेगे। घण दाड वेगे, आजो। हाव ने। जना ठीक छ बेटा केन, अवडी एक मोबाईल घाल लीदी, लटका लीदी हनो। हा, हा। डोकरी, डोकरी मोबाईल लटका लीदी, गी सिटीन। बेटा बला लेगो, बला लेजान बेटा काई किदो, मारी याडी घण दाडेम आई छ केन तांडरीन काई क्यो, देखे, मुंडी लाईचू, खरिया लाईचू, सळोई करना कर, मार याडीन खरा, कला को। अरे वा, म ड्युटी ती आय लगा मार मायर साया कर। साया कर। जना बेटा ठीक छ के याडी, जारो चु म, ई संडास अनि बाथरूम छ, देख ले याडी के नाको। अरे वा। ठीक छ बेटा, म दोपेर देख लू चु, तू ड्युटीन डगर जो के नाकी। हाव नी। डोकरी, डोकरी बिचारी। हा, हा। अतरार माई बोडी रान नाकी, खा लीदी बिचारी, दातेन ना आव तोय खाली सपक सपक गळ लीदी। अरे वा। गळ लीदी डोकरी, अतरार माई दोपेर, सिटी माई अब काई कर? डोकरी रो सळोई खा लीदी, पेट गडबडेगो याडी। अब दी नंबर आई, अब काई कर डोकरी? हाव ने। एवढी सिटी, खेडा गामेम बेसेवाळ, कती हनो खेतारी वाडीम बेसेवाळ डोकरीन हाव, केवढी मालम छे। केवढी देख जेवढी घर दिका रे वोन। अब धान सिटी में बेसू लोक महाराज काय को के संडास के वो तुम्हारे बेटा केन खोलन दीटी। हा, हा। ओर माई रामेर पादार नी र। वारे वा। या, ई तो हनुमानेर गुडी छ केन डोकरी धोक देन होटो चली आई। ये माई कुं जाऊं कलागो, ई तो हनुमानेर गुडी दिकारी छ याडी कलागो। डोकरी, डोकरी बिचारी। अतरा होटो आई, या भगवान। अब कत बेसु या, लोक महाराज काय को डोकरी धूजरी। अतरार माई हनु काई वेनी केन पीस मिलेन छत्ते पर चढ़ी गई डोकरी। वारे वा। पीस बिमदान हाट कर लाई। दीटी पलंग र, पलंगे ऊपर चढ़न ऊपर फैन र, बंद फैन में लटका नाकी। अतराम करंट आयरो, मार ठरर लागेरो चालू। डोकरी हेटो सुती हरीन, बोडी आई माहिती। या मारो धणी कुणस अगरबत्ती लगाड़गो याडी, काई वास घम घम आरो। केरी डोकरी, वो डोकरी बेटी हरी होत। ऊपर ये मेलो डबल प्लास्टर। अरे वा। अब। हा। अतरार माई अब तो मारच काई को मन, के डोकरी धुजरी बिचारी। अब मन मारू छु धात जावच। म काई कोनी करेन जाऊँ केन तांडरी भड़कन जान भंगीन बला लाई। वा रे वा। देख भैया, काई बी करक लागो मार घरेन। ओ नाका। 4000 दु छु की। आवडा काम छ काई बाई? घणो मोटो काम छ भिया। वा रे वा। चाल आऊँ छु केन डिगरो। दीटो ऊपर, नाश्ता गिश्ता करा नाकी, नु दीटो। बाई तो 8000 दु छु क्यो। काई हेगो भिया? काई छ? अतरा दाड़ हेट बेसन हांगे जन दीटो तो ई फरन हांगे आळो कुण छो बता मन करो। वा रे वा। ये फरन हांगे आळो अबे महाराजच दे। हा। तांडेर माई हिंडरो। एवढी तेवढी डळक डळक हिंडरो। एवढी तेवढी डळक डळक हिंडरो। हा तो बेसन, हम बेसन को सांभळ रे छा भजन। हाव ने। कावर भजनेर वातेर माते माई ले रे छा। अन युनी तांडे हिंडस काई? ओडी आवाज आरो कोनी ती एवढी? बट्टा काई फरन छत्तेन लगाडू करो छी। काई तांडेन कोई उद्घाटन वास मारे लगाडू करो। देख, हा। का आता जो, म काई केरो छु मारी पॉइंट नोट कर। वा रे वा। जर मार माई कमी री को तो मारुति भाई तार कम छ कमन। वा रे वा। म तार माई कमी री तो कुछ नी तो। हाव ने। जेर सारू कच, मारी याडिया। वा रे बाबा। बेटा मांगी कसे को। ए रामेश्वरी को परशुरामेश्वरी को। बेटा मांगी शिवाजी सरी को या। वा, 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 वा। वा भाई वा रे वा। मारी याडिया। वा भाई वा, भाई वा, भाई वा। आहो, अन मारी याडी म तमाती लबाड़ी कोनी करे वाळो। अन मार भाईपणा तमाती भी म कोई ई बोले वाळो कोनी। म जतरा मन पढ़ाई कर मेलो, अन म जतरा वाच मेलो छु, जतरी वाते करीयूँ, समाजेर मुंडाक म कोई गलत कोनी। आज समाजेरी वाते का कररो छु? आपणो दाग दचनी भिया दाग। हाव ने। पायर माई दाग दचनी। काई कच, पहिलार लोक काई केते ते, कोई आव, कोई जाव, कोई माई झोक समाव, पातळ्या सोवार छ, झुमकी तलवार छ, तली एवढा डेरा, मुंगे एवढी कपाट, साम कर, सुम कर, गरु बाबा सदा सदा। पण ई दाग दजना कोई आवन कोई जाव के। तमार साम केनी, अब हमार साम काई करेच? कोळी आवन कोळी जाव, वो माई कुकड़ी कचो, कन्नडा माई कोळी कतो कुकड़ीन कच। वो कोळी कत्ती आई भा? वा रे वा। ई समाजेर माई भाषा का बदल रो? वा रे वा। तम महाराष्ट्रम, हम कर्नाटकम, तेलंगाना माई लोक गोरमाटी छा। हम एससी एसटीम छा। काई छा? एससी एसटीम। तम ओबीसीम छो। कतो तमुन सरकारेरो सौलभ्य ज्यादा मळेनी। कम छ। हमनुन ज्यादा मळच, का मळच? पण ये जात एक, पण आपणून डिवाइड का किदे? वा रे वा। कोण किदो डिवाइड? हाव ने। हनु का हे आपण? वा रे वा। आपण ठिकाणो एक जाग का छेनी? वा रे वा। आपण खेडामच का मंडे, आपण सिटीम का छेनी? कतरा केमा, कतरा केमा। कोई ध्यान ले रे कोनी ये वातेन। तम भी ओडी डिगर आओ। तमार तांडो तो रे दो। काई वाते करो छी महाराज? हा? कत कत लादे लदेणी वत वत वसगे आपण। हाव रे, ऊच केरो म। हा। अब बंजारा छानी। हाव ने। काल एक मोनालिसा केन एक बंजारा छोरी छु, म पवारेर छु की। वा। हा, की नी? के, के? मोनालिसा। हा वा। तो वही गोरमाटीच नी भा। हाव ने। पच वो हिंदी बोलच। हा वा। आपण गोरमाटी। वा रे वा। पच बंजारा एक। हा कोनी काई? हा वा। पच वही मोनालिसा कोण? वा रे वा, तमार पवारेर भुरी आंकीर। काई आंकी छ रे, ए नशीली आंकी। हा। केर छोरी? तमार पवारेर बेटी। तमार एकाद राठोडेरी वायरल वच? मेलानी हम, घणी इज्जतदार लोग। बेटीनून बाहर काढानी हम। त मार्केट में रुद्राक्षी वेचन मिल रही जात। ए, पण अतरा वायरल तमार समाज। वायरल चायनी, इज्जते वाळ लोग। बेटीन पकवार माय गोकन वळाय वाळ लोग। बाहर कधी कानी डगरदा छोड़े आळ। अन हमार, ए छोरी केरो। ई गलत केरो छा। तमार छोरी वकेनी रे। हे, गलत बात। तमार छोरी अन हमार छोरी घणी वक। हा वा। का हमार छोरी दिवो लेन धुंड तो मळेनी। मार मातो खराब कर मत देख। हमार छोरी पर अतरी का निगा छ तार? वकेनी। हा? हा, बरे मन लाग मेलो बरे, छोरी हमार कतरा प्युअर। अरे, हमार छोरी हो घणी आछी छ। वाया करेन चमकानी याडी हम। छिच्यापरून पैदा करेन चमकानी हम। हा। अन हमार छोरीन, हा, करंग खाव बा। तमार संसार मांडलो केन देमा छा, अतरा वजन लोग छा। हाव। हा। देख, लिस्टे वाळो दिख रहा है भैया काको। आटे मेगी काई को हमार। कोने गोळा कर रोज कच। केवडी जारो छी तू? वो देश दुष्काळ पड़ मेलो छ। लॉकडाऊन लाग मेलो छ अत्ता, जी काईं छ ओडी चाल रो देख। ए, यार सारू कच। हा। का?अरे वा।मारी याडी ए बेटा मांगी कसे को? हाव ने। रमेशरी को। वारे वा परशुरामेश्वरी को। बेटा चाय रे शिवाजी सरी को। असो बेटा मांगो। असो बेटा मांगो। हाव, अबे सरीके सरी छेनी। अरे। हाव। बेटा मांगो तो असो। वारे वा। कीर्ति वेणु चाहिए। जगेम नाम येणु चाहिए। हे सेवा सरी को राम रावे सरी को। जेता भाया सरी को परशुरामे सरी को। बेटा जाए शिवाजी सरी को यार। वा, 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 हे, हे। वा, वा, वा। आहो। बेटा, वीडियो चालरो छ काई पंच। चालो, चालो। देख, अवड़ी छोरी। हा। मोबाइल लेले, वीडियो कररी छ। अरे वा। हा, ला बेटा। जमानो घणो स्पीड करगो। परभणी ती आये आडे परिवार, ओर वडी ती 501 रुपयारो भेट आणि सरवणी जाधव, हा, ओर वडी ती 100 रुपया। देख, दानवीर तो हनु रेणो लागच। वारे वा। भजन अतरा मीठो लागू केन 501 रुपया भेट दिनो मारो भाई। हाव ने। भगवान तोन सदाकाळ हाव, हाव। खुश रकाड तार घरे माई। वारे वा। हे दुधेर कालवा चलाव केन म मांगणी मांगू छु, धन्यवाद छ। हे सेवा सरी को राम रावे सरी को। जेता लाले सरी को, बधु लाले सरी को, मारी आड़ी ए बेटा। वा, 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 वा। आहो, अरे, वतेती जना भिया, अब मन केदेवाळ छ, अबे मरा तो छोड़गो, जोणी छोड़गो भिया, तू का छोड़गो केन। म थोड़ा तमुन दंदन लेजान वताऊं छु, काई कहाणी छ। तो वसी टेमेन गड मंगळूर ती रामजी नायक लदणी लादो, वसी टेमेन भीमा नायक नानक्या सो वेत्तो। वारे वा। नानक्या सो वेत्तो, भीमा नायक भुलागो। हाव ने। भुलागो जना रामजी नायक चलोगोन भीमा नायक लाबो कोनी, ढूंढे ढूंढे परेशान वेगे, मारो भीमा कत गमागो। वारे वा। मार भीमा नायक कत छ? कत जान पड़ो केन ढूंढे तो भीमा नदीरे कन भीमा नायक बेठो वेरो तो। वारे वा। नानक्या सो छोरा जना। ए याडी, हा, हा। भीमा नदी कन लाबो छ, मारो बेटा गमागो जोणी भीमा नदी कन लाबो छ। आजे ती एरो नाम भीमा नायक केन पाड़ू छु केन ओरो नाम भीमा नायक पाड़ो। वारे वा। गावडी कतरी र? 3755 गवधन भीमा नायक चरातो तो। वसी टेमेन भीमा मोटो वेगो जना रामजी नायकेन घोर पड़ो, मारो भीमा मोटो वेगो छ, एर सगाई करनू। तो ढाडी ढाल्या केन बलायो। वारे वा। सारेंग ढाडीन कन बलान, हा। भक्ति बुवा बामणे कन लेजान पोती वचायेन लगाड़ो। भक्ति बुवा बामणे ने क्यो, पोती वाच कलागो। एर काई छ देख। एर काई छ देख केते साथी, भक्ति बुवा बामण क्यो, जोरे कलागो चित्तूरगड़ेन, जयराम जादावेर छोरी धर्मणी जवान छ। जाताणी ओती सगाई कर। जना जयराम जादावे कन जान, छोरीर वातचीत तो करलायो, पैना 6-6 मीना वेतड़ू जाते ते, 6-6 मीना। 6-6 मीना वेतड़ू जाते ते, जना भीमा नायक 6 मीना डगरगो तो आंग। 6 मीना डगरगो जना, वोन जयराम जादाव काई क्यो, अरे वा। जर 6 मीनाम 7 कुंटल अनाज खुटाड़ो, तो छोरी दू छु, ने तो दूनी। अरे वा। जना भीमा नायक सोचो, अतरा अनाज कु खाऊ, मारी याडी बाप हरदारेच मना। मा ढोर जनगानी काई कररी छ को लार, मन काळ हळहळ वेरो। 7 कुंटल अनाज कु खुटाड़ू केन परेशान वेगो। जना याडी सपनेम बोली, 7 कुंटल अनाज म खपाऊं छु रे। चिंता कर मत। चिंता कर मत, तार वायार म अक्षीदा म फेकू छु, तारो बेटा वज कोनी मन पहिला देणु केन वत वचन देमेली ती याडी। केन जान तपेन बेठो तो कच। वारे वा। जना कच। आहा। मारो नायका वाया ना चालो, सारी तांडो लाग ठालो ठालो राग। मारो भीमा वाया ना। मारो भीमार वायाना चालो सारे। आओ, भीमा नायक जना याडी केदेन। वेन तो डगरे, अक्षीदा फेक नाकी, ओर वाया वेगो, वाया वेन तांगडी घरेन डगरे, गड मंगळूरेन आई तो भीमा नायक दने ती दन बितन जायल। अरे वा। 12 वरस वेगे, बेटा छेनी। हाव ने। एकदा धर्मणी पाणी कपडा धोईन जामेली। ऊपर भी चार बाईगोळे धोरी। वो धोती धोती की, एरो कोसा लाग जाए। वा रे वा। ई वांजणी छ, आपण भी वांजणी वेजाए के साथी धर्मणी रोवा ठावले मार। मारो बेटा धरे भगवान, मारो नाय गावाना। महादेव राठोड, सेवादास नगर, 100 रुपया दिनो मारो भाई। ओन धन्यवाद, धन्यवाद सर। धर्मणी रोयलग। वा रे वा। केनी एकाद बाईन बेटा न रे तो कोई केदीनी तो घणो बला लाग। हाव ने, दुखजो लागे। काया बळेन लागो, रोयलग भीमान की। ए भीमा। नायक। आओ। मन बेटबेटा छेई, बाईगोळे हनु वाते कररी। या कु करू? जना तू घबरा मत, मैं भी काई तो घोर लागो केन भीमा वनेम चलोगो। जान कत्ता सरसी कोटार माई। वा रे वा। तपेन बेसगो छ। कयो दन चलेगे बीतना। भीमा नायक बेडो रथ बेना, मारो नायक वायाना। मारो नायक वायाना। आओ। संग्राम उदगीर तांडे ती आयो मारो भाई। ओर वडी ती 100 रुपया दिनो, ओन मार कोटी कोटी प्रणाम छ, धन्यवाद। जना 12 वरस तपेन बेसगो भिया। वा रे वा। जना साती भेने आन केरी छ, भीमा कसेन बेठो। याडी मन काई चाईनी, मन बेटबेटा चाई के साथी काळ्या कुंडेन गी, हंगोळी करन मेलेरी गोळी कतरी लाई? तीन गोळी लान दिनी। तीन गोळी भीमान। ई धर्मणी काई सोची, म अतरा दाड़ बेटबेटा है कोनी, मन गोळी खरान मार नाकू केरो छ काई को। वा रे वा, आजूबाजू बाई सिका नाकी। सिका नाकी ना खादी कोनी। एक गावडीन खराई। वा रे वा। गरास्या सांड जलमेन आयो, एक घोडीन खराई, तोळाराम घोडो वेगो, लास्टेर गोळी बेसारान खराय तो धर्मणी माता गर्भेन आई, तो खाओ पिए माई कोई अंबा, आमली असो मांगी कोनी। हाव ने। खाओ पियो लागो। काई लागो? तो अंबा आमली कोनी मांगी। अरे वा। मन बेटा चावत रे। आहा। बाश्यारो किलो हाल जसो बेटा चाय केन वसो खाओ पियो मांगी। अरे वा। आजेर याडीन खाओ पियो नाळी लागत। लागत ने। काई मांगच? हाव, बंबईर धूळ खालू काई? नानकाची चाबरून लागो जोणे खालू काई? अंबा आमली खाल कोनी अब, नमन नमनार छ। जर सारू कच। धरमणी नाई याडी कत मळिये। कैलाश किशन जाधव, रामपुर तांडा, मारो भाई, वरुडती 51 रुपया भेट आयो। अन मारी याडी बी घणी आची। वा रे वा। जर बेटीर बेटी लिधी। हाव ने, खुश हे जा। घणे खुश से जा। काई या? या मार बेटीर बेटी छ या, हा। काई भारी काम करचन गीत गावच काई। वा रे वा। म तो बेटी री बेटी लीधी चू, दोई हाथ ती खारी चू मा। म तो बेटी री बेटी लीधी चू, दोई हाथ ती खारी चू मा। आओ, मा बेटी री बेटी लीधी चू। दोई हाथे ती खारी चू। का केतो बेटीर बेटीन घण लाड कराव याडी। हाव ने। मार बेटीर बेटी या। हा। काई काम करच या, चढा नाकच। हा। उलारती दोई हातेती खरावच। ए नानी। जना ई छोरी अन काई गीत गावच। म तो नानी रे घर आई चू। दोई हाथे ती वकडू चू मा। म तो नानी रे घर आई चू। दोई हाथे ती वकडू चू मा। ए आयो। कोई बेटीर बेटी ले मेलियो तो रिशेमा व जायो। अरे वा, फोटो भारी आय। छोरी करना की कोनी, व्हिडिओ, फोटो रेकार्डन मन व्हॉट्सअप कर दो। पवार, पवार। मार बेटी, अरे वा। हा। देख, हनो अतरा हुशार छ हमार लोग। ए, घणो डिजिटल छ तमार मातो। अमेरिकाती आए थोडी, मातो छ मारो। खर वात, खर वात। आवडी देख कुकाडी मार फोटो। सासी बा घर कन तमार घर कच केदो, वतान वस जाऊन चुमो। तमार छेंडी, तमार मूत वलांडी तो तमार नाई मातो चाले काई कुछ मारो बी। चालत, चालत। हाव, हाव। तू हमाकन रेणोज। हाव, हाव ने। तू हमार बाया छी जू। हाव, हाव, खर वात, इनरो बाया छी याडी। घणा आच्छे लोग, पगार तो देनी पण बाया रकाडा छ। हा, पगार छेनी, फिरी माय राबजो, हमार घरे माय छोरी छ, ओती वाया करा दाचा केतरे राबरो छु। विकास रविनाथ टागोर, होर वडीती भाई 100 रुपया दिनो, ओन मार कोटी कोटी प्रणाम। वा रे वा। देख, टागोर। टागोर, टागोर। घणे मोटे व्यक्ति छ। होर वडीती 100 रुपया। हाव ने। तमार। हाव। या। आज वनवास सके छी के हमारे। 1 रुपया करेगे तमार लोग तोन। हाँ। हमार 500 दी करगे मन। घणो मोट दानवीर लोग छ तमार। अन अज्जे को आए तो नी जाधवेरो एवढी नातरो तो देखत केऊ। राखी भांदो बाईन, दीदी 1000 दे दावच केरो, वो आरो, या भगवान। आ तांडे भीड मत रे। ये लोक महाराज भा। मजाक कोनी याडी, घणो चोट्टा। तम हासरी, सासी वात छ रे। यादगीर सामूती तीन मिंडी चोरी कर लायच। उदे आए देख। और अब कतरी मिंडी चोरी कीदोच को मन मालूम छे। ए, मिंडी छे ने। मिंडी छे। अन म अज्जे एक वात के जाऊं। साटान काटेर कोयता छ देखत। बबलू जाधव, धगडू जाधव, हनुमंतवाडी, जाधवेवाळ तोन बलारेच का जल्दी आणो। ना आए। तू जाधवेमा रेणु न केरे छ। हनो काई केरे का वा? हाँ। जना कचा जी छोरी।अरे वाह।म तो TV न fan लाई चू, आराम दी सौ केरी चू माक। म तो TV न fan लाई चू, आराम दी सौ केरी चू माक। वा, वा, वा रे, वा रे, वा रे। आओ। किशन राठोड, आहा हा। तार मुंडेती सामळणो के, तार मुंडेती। ए, तार तू लेला नी? छे नी, तार मुंडेती केणो। या, 100 रुपया छ। काई चालरो छ? से आराम छ कोनी? से वारुच कोनी? अन हिंड मत। हाँ, ये काई आचो दिकारो? कोनी हिंड आलता कोण रे वो? एक तोता ने एक बास्केट आणतो जो का पोती काढतो तो हिंड करतो। हाँ, वो भाई मारे भेनोई लागे या साळो लागे, राठोडेरोज म राठोडेर छोरी ले मेलो छु। धन्यवाद, 100 रुपया दिनो। भेनोईज भेनोई। साळ म पण गो जोडी खतम। अतेती द एंड। वावडी भेनोई। कतरा राठोडेर छ। जतरा से तार भेनोई छ। ए! कतरा राठोडेर छ जतरा मार से साळ छ। हाँ। अन जाधवेवाळ छ मार मामी मामा छ। का मार याडी जाधवेर छ। वा रे वा। हाँ? अतरा कळेनी काई रे। ये दोई जात अतरी खोगाळी छ याडी, जाधवेवाळ तम गलत सोचो मत। पवारेवाळ वनवासी लोग, जाधवेवाळ लावारसी लोग। हे, ई बेटो रे। वो लावारसी हूँ। ई मार मामार छोरा। लावारसी हूँ। का? का केरो छु? का? इनोर छोरीन छोराज मळो कोनी याडी। इनोर छोरीन छोराज मळो कोनी। गामेन डगरगी, कोडपळी गामेन जान वेपार करेन गी। कोण छोरी? तमार पवारेर गुरामेर छोरी। जो कोनी राठोड़ेन छोड़ देन बामणे ती रेगी, बामणे ती रेगी। जो कोनी रेगी, कोई कड़े पर हाथ देनाय कोनी, कोई कड़ायनाय कोनी। आज मेर झाड़े हेट जणमेली उदे उपेदाय मेलो। ज्यादा वेवाळो, ज्यादा वेवाळो वो तो पेदाय मेले। ये छदे पटिया राठोड़े। ए! न गलत न संचार, प्योर करेक्ट सूक्ष्म। याडी ये वात, ये बेटी जोड़ी राठोड़ेरी छ केरी, भाई केरी, म राठोड़ छू के भाई। देख, सांभळ ल, भाला विकास भाई, भाई-भाई सगाई किदे माई-माई, थुत तमार डाडीर माई। भाई-भेन कळी कोनी, अंधार जवानीम जात कळी कोनी, अंधारेम रात कळी कोनी। हा, खर वात छ। हम अनकळता वेते, नानक्या नानक्या काय कळे याडी। अवडा कोडा किते बचका बचका। हमार हम कर लीदे, अन हम तीन पाड़ा देना की। केन? जाटोत, बाणोत, तालोतुनुर छोरी हम लेरे छा, उनुन हम देरे छा। हा। तमने काय कम पड़गो बेटा? हा। बामणे कन धसाड़ देन लारती एवढी आवचो तम। न जाय रेती बामणे कन। फॉल्ट घण मोट छ तमार जातेम। तमार जातेम फॉल्ट पूरा। ये को बा। वो तो वनवासी छ बा। काळ धुड़ेर माई जन्मेली उनुर छोरी, निक्का धुड़ेम पड़े रे, निक्का बळ, बळ, बळ। हम जान हंगोळी पाणी करान लाय जोगणी जात छ। इनु सारू नसाब कीदे, लकड़ी लेन लड़ाई मारे। कोण? सारी जगह ती येदर वेगे हम। कोण? कारण राठोड़ेर कत देख जत नायक, राठोड़ेर देखो तो तांडेर माई सरपंच, हा। राठोड़े वाला देखो तो तांडे मेंबर, चेयरमेन, एमएलए, एमपी। ए, बंबाईम छ शंकर पवार। काई छ, काई सीटे पर बेटो छ का? छेनी, हेटेर सीट छ काढे बाबा। हा, सीटे पर छा जावणी हमचा। ये डोले दाणे ही मार खावस बाई। सवार 15 तारीखेर देख। हा। तमार पवारेर छोरी हमार सेवालालेर जयंती पर नाचो कोनी। हा, उच्चो हात करले। या बघा ना, हम अत देखानी दे पवारेर छोरी। ए, एकच हमार सामकी याडी, केर छ सामकी याडी, बकरा लेरीज बकरा। झगड़ो लगाड़री झगड़ो। वर अतरा झगड़ घंटा कुण छ? अब सेवालाल जगदंबार जात्रा कराचा याडी। सामका याडीन बकरा पड़त। हा। बकरा काट नाके, सोळाई देनाके, कतरा झगड़ो होय। सेवालालेर प्रसाद। ला भाई थोड़ा थोड़ा लेला। से खुश, आनंद। अच्छा। याडीर टेमेन काट नाके बकरा, पकड़ लीदे चोटी, ल, 100-100 वर्षार झगड़ो, 100-100 वर्षार झगड़ो काढ़। हे बेटा, तू जना मन छोरी दुके तो दिनो कोनी, तू दूसरे वडी कोड़ा, ये कना, बोटी रजत दारू, दारू घुसगो माई। खाता लट्टा कम करला, कदी पामणो ढगर जाई, दारू पी लेदे, लट्टा पकड़न मारत लो। म म लट्टा का कम रखाड़ मेले छा, अन पकड़े का तो लप जाड़ो हात, भड़केन मोको मळच। ए, ई वासा से। खर वात छ। अबे मार लबाडी कोनी। यार लट्टा पकड़ मेले लोक। काई मार मार रे ये ना? मारे म घणा, काई म ई मुंडे वडी नळडावस काय को, मुंडो दाब मेले। मुंडो दाबन ठोकरे मन। हा। उंदाड़े ती लट्टा कम रकाड मेलो छू, तोन जता देरो छू। हा। बाबा। जेर सारू कच। बाई मनक्या झगड़ो मार तो काई करस? बरे चोंडाच पकड़स। का? वत्त वेळ वेज। कडाला पापी, कडाला। तू कोण झाडे हेट जान बेसू केरो छी देख। पहिला आज एकच घरे मार ला मेले छो। वनवास वे जाय तो दूसरो रोयेन कोनी आये ते। ए, येरे सारू जना कच अबे महाराज म तोन, अन अजेक वात, आपण मजाकेर मजा केगो, पण भजनेम गलत मत बोला। शेवा भायार लडी लगाडी छ, मात्र सरळ बोलते जायेर छ। मग भीमा नायकेर वाया वेगो, कत्त? सरशी कोटाम तपेन बेटो, तीन गोली मळान तीन बेटान जलम देनाको। शेवा भाया जलमो तारीख कुणस? 1741, 15 तारीख, दुसरा मीना, शेवा भाया जलमो सोमवारे दाड, रोहिणी नक्षत्र लागरो तो। सुकी रुंगळीन पाणी फुटगो, सुके झाडेन पान फुटगो, वांजणी बाईर छातीर माई दूध फुटगो। शेवा भाया जलमो कत? गुत्ती बळ्ळारी सुरगोंडन कोप कर्नाटकेम। पण शेवा भाया महाराष्ट्रम समाधी का लिदो? काही कारण वेणो। शेवा भायार वोर कत गडी छ? यात्रा म तोन प्रश्न काव, येर उत्तर आपणोन मळ जाणूच आय। येरे सारू कच, वा रे वा। का भजनेरो रूप? हावनी, घणो मीठो लागे। भजने ती लागाच तोंगड्या, गीत गारो तो मारी भेने ढावलो का करच। वा रे वा। ये तीन व्यक्ति, नागरशी, आशावरी अन कोकरशी। हाव। बामणीरीत आपण तीन बेटा। कुणसे कुणसे? चव्हाण, पवार अन राठोड। राठोड। वा रे वा। बेटा ते कोनी तीन? हावनी। तीन। चव्हाणेर छो पाडा कच भिया। केळूत, पालत्या, लावड्या, सभावट, मूड अन कोर्रा। पवारेर 12। अय्यत, सय्यद, वाणी, तरवाणी, झरपला, इसळावत, आमगोत, वाकडोत, मेंढोत अन गोरावत। राठोडेर 13 न 14, 27। वो कुणसे पाडावी है, काई बेटावी है। वा रे वा। मन मालम छेनी। हा, तोन मालम छेनी, हमनेन मालम छ। हा, हमार लेक्काचार हमाकन। हा। हा, हा। पण मग अबे महाराजेन कळान चालरो छ। बरोबर, बरोबर, बरोबर। येर सारू म कोनी वोर मांडरो कोनी। हावनी। अभे रे घर भाई, यायो ए पामणा, लोटा पाणी दोचो कोनी सातणा। हे भेने घर भाई आयो ए। हे भेने घर भाई आयो ए। आहो। केमा वो महाराज? अग वेगो वेणो तो हनु काई छेनी, का कतो आयरी वाळो अन बेसगो छ। अबे महाराजेन भी हम चांस देमा छा। अन हा, कोनी लिस्ट वाळो भ्या केरो ना केरो। हा, हा, लारती लेमा छा, तार पिसा तार कन रे द। हा, भेने घर भाई आयो ए बामणो। ए भेने घर भाई आयो ए। अभेन केरी रे भाई ना। वा रे। माया ई तारे कना, ए तारे तारू विरणा लाई रे। हा। देख, ई वैजनाथ पवार दिनो छ ला। हा, वैजनाथ भाई, ए, पवार। हमारो दोस्त अन हमारो मित्र। एवढी पवार। हा। घण मोठ जात छ, आछे लोक छ, धर्माती लोक छ। पण आंगड्या नोट मोठ आय ना, नानकी वेगी। ए, ए। येतरा पर मन कळगो। 100 रुपया छ। 101। अन ई तोन आयरी का देरो छ? हा। तार वायान बलाऊ छू काई, भुलू नको भिया, अबद लेजो, हनु केरो छ। धन्यवाद। ई आयरी पकड़तानी समझ लो छू, मार भाई। धन्यवाद, धन्यवाद। अन अबे महाराज, तू अन म तोन कनाई टोचन करूनी ये। काय म हनु का? नक चाप रो, दलेंद्री चाप, नकेन कनाई हात न लगाणो राते टेम। ए! ए, या। म गलत केरो कोनी। ए, वन कना धिटो है तू। बाल वन, वात ये गोयाडे। तमार सामू बी अन हमार सामू बी। डावी डावी डोकरी। वा रे वा। आज बी काई करच? काई करच? 4 वाजता उठ जा। हावनी। हातेम ना सी लेलच, पाणीर भोगला घालती बेट जाच। आज बी, हा? हमा साम डोकरी काई कर मेली? पढ़ी लिखी बोडी ला मेली। वा रे वा। अन डोकरी म मगलाई। हावनी। पाणीर भोगला घालती बेटी री। बोडी लाई पढ़ी लिखी, बोडी लक मेली इंग्लिश। ए। अन आई तो आई, झिगला एक पेरले, आटेन उठन आई भार। वा रे वा। झिगला कुणसो? काढी तो एकलो न घाली तो एकलो। हावनी। हमार साम ब्रह्मांड नायटी कच ओन, ब्रह्मांड नायटी। वा रे वा। खाली ब्रह्मांडज ओर माई। हावनी। पेरले न आई। पहिलार सासून मा, फुफी, नानी क तो पेट भराच। वा रे वा। हनु की कोनी हो? ए। आई तो आई, आंटी, हा। ब्रेकफास्ट टाइम काई बनाऊ आंटी? वाय भादेणी। ओ डोकरीन कळो कोनी आंटी, या अंटान घंटा कती पाळा याडी के। वारे वा। मग लाई डोकरी। कळो कोनी। कळो कोनी, हुकी। बेटा, हाव। तार घरेवाळो कत गयो? यो छोरीन कळो कोनी घरेवाळो। वाट घरेवाळो आंटी? माय हसबेंड। या, किदी उतारो सत्यानाश। जा। येन आंगे मा आवच काई को केन डोकरी अगरबत्तीर खाक पाड़न चोपड़ेर चालू कर। अरे वा। Who carries? No aunty. My husband. या। या किदी उतारो। अरे वा। येन घणा देवी सतारी काई को या। हनु केन डोकरी लिंबेर पालो तोड़ मेली। अन ला झड़पेरो चालू। काय? पुटो, पुटो मार रीच। हू कॅरीज? नो आंटी। सासून आंटी अन ससरेन अंटा। अरे वा। आणि एवढी बेटो घंटा। सॉरी हा, अबे महाराज सॉरी। का कता ते हसरो चो, हनु काई सोच मत, सॉरी हा। मामा ची नी कतराय कर ज्यादा वेळ। मामार छोरा। मामार छोरा का तो प्रेम घणो रा। ए सर, सॉरी। काई तोन घंटा के दिनो, रीस मत आए। हा, मारस। ए, हनु छे बे मरा, तू कती रे तो दिल पलट। ये हनु का केरो, जाड़ी होन भूख लागीच, खाणो घाल दो। ओ, खाणो, ए, मन तार पूरा भविष्य कळ जा। खुल्ला का लोक घणा आचेच, भूख लाग रीच, वत भगोणा खुल्ला पड़े, जो खाला। हनु केर वात काव तारी। अरे सारू, वन भी चान्स दे मा। वही बोलच, जेर सारू भेन भाईन काई करीच। वारे वा। भिया, हाव। म तार कना आवूचू। हाव ने। पण मन। वारे वा। का, कुणसी तरी वेळ टाळेन आवच भेन। वारे वा, प्रेमेर भुकी। प्रेमेर भुकी रच का, जे सारू कच। हाव ने। भेन केरी रे भाई ना। माया ई तारे कना, ए तारे सारू विरणा आई रे। बेने घर भाई आयो ए। आओ, अबे महाराज, सामळला आजी तोरी वात कु रपिया केरो छ। वारे वा। देमा गुरु। हाव। समाजेर माई देमा गुरु वेत। देमा गुरु गंधी 1 रुपया बाकी कोनी लिदे गोरमाटी, 7 कच रुपया। वारे वा। कतरा? 7 कच रुपया। 7 कच रुपया बाकी लिदे, बाकी फिटे का? दडियारो गेरू वेचेचा, लोवणी नदीरो नूण वेचेचा। तो भी फिटो कोनी। तो भी फिटो का बाकी। हा, हनो गळी गळी हिंडो तो फिट जाय नी, हनो न हिंडो। बाबा। ए, इज्जत दवन, मर्यादित दवन। के ना? हो ना? ज्यादा वेळ छोरी ले रो छो। कोण? मा। साळ छो मार। बाबा। कोण? साळे ती चेष्टा थोडा बहुत करणो ना तो काई। जरा उनुर छोरी ले रो छी तू, ज्यादा वेळ जा। ज्यादा वेळ, पवारेर मत बा। और यार री, बाईर काना के तो काई करूं। हा, डर लागत तमार। डरच हमाती। हमाती? हनो चमकणो लागत मत रे भगवान। देख, हनो चमकण रे। हा, हा। ज्यादा वेळ लेला भातू। हा? तो ज्यादा वेळ, ए तो ज्यादा वेळ वाळा सलच हो। पूछ देगा दच कहीं। ई एकलोच मना कर रोत रे। घरे में से वो भी चीज मत करो। कुण? ई। अबे महाराज, हा? हा। का महाराज, देनाक नी, छोरा ठीक छ। बोलच काई पूछांग। वात निकळे नी मुंडे वड़े। घणो चमक माती। येर सारू कच। वारे वा। अरे भेने, हाव ने। आज समाजेर माई का केरेच, हम कोई घणो साणी करन कोनी केरे भ्या। का बे महाराज, तोन भी, मन ताती मळणो अन माती तोन मळणो। समाजेरी वाते मळणो घणो जरूरी छ। जरूरी। एर सारू का आपण पाड़ा काचा। ये मग का एंगड़ा गणाय दे, ये खाली पाड़ा वेगे। बेटा राठोड़ेर कतरा छ? शाबाश। सात बेटा। आलन, भालन, मोहन, मुच्चाळो, जाटोत, धरमसोत, हुमनी भुक्या। सातच बेटा राठोड़ेर। वारे वा। साते ती 13, 14, 27। 14 वाळ नाळी। 13 वाळ नाळी। जादव या वडत्या वाळ। 12। ये जादवे वाळ 52 पाड़ा वडत्या केरायचे। पण इनुर पाड़ा कतरा? 12। 12। बादावत, लोणावत, लोकावत, तेजावत, धारावत, हालावत, कोणावत, पोगलोत, बेटोत, बोडावत, अजमेरा आणि मळावत। ये 12 पाड़ा। पण ये वडत्या वाळेन जातेवाळ का भेळ लिदे कोनी? वारे वा। इनुरो गडज नाळी का किदे? हाव ने। ये से जातेन लागच हो। चव्हाणे तिल चव्हाणेन द, पवारे तिल पवारेन द, राठोडे तिल राठोडेन द, जाटोती तिल जाटोतेन द। अन शेरल। शेरल। बहादुर माटी तम। जाण तम। सेन देन भी रेडी, शेर लेर भी रेडी। काई लोक रे ये। पण का? का? राठोडेर छोरान। हाव ने। जातेरो का के, अन पवारान, चव्हाणेन गोतेर का के। शाबाश। मग का, मग तमार मुंडा ये साणीत करन कोनी। अबे महाराज ती भी थोड़ा लेणो केन केरो छु, अगर काई भूले जाओ तो क्षमा मांगू छु। अबे महाराज भी मन केतोरच, ज्यादा वेळ लूनी। बोल सेवालाल महाराज की। बोल रामराव महाराज की। अबे महाराज, जल्दी आणो महाराज की।